ये हम जौन है, कब से हम बैठे-बैठे लखत है, कतो मनई केउ देखाते नाहीं है। और हम जौन है, तन 1 घंटा से बैठा अही, घाम इतना तेज लागत है। वाह, एक मनई देखात है, वह आवे तो वही से पूछी, भैया जौन है, कौन गाँव आटे जौन है? अब घाम इतना तेज भा है जौन है, गदेला बताए रहे हैं, भूल गए। ए भैया, ए! हाँ? कौन गाँव आ भैया? बैठा रहा, आवत अही। Oh, no! ई सार गवा यही में कहि के जौन है, हमका जौन है कि आवत अही, आवत अही। एकर ऐसी के तैसी, 1 घंटा होइ गया सारे का, देर लगा, कतो सार लौट के नाहीं आया। हमका जाए का है समधियाने, बड़ी बेर होती है, केउ देखाते नाहीं ना, और केउ से पूछ ली। एक लौंडा देखात है, आवत है। ए भैया, ए भैया, कौन गाँव आ? बैठा रहा, आवत अही। Oh, no! आवत कहाँ से, बैठा रहा, आवत अही, बैठा रहा, आवत अही। हमका जनात है बैठे-बैठे संझा होइ जाए, हम कही कहाँ जाबे भैया, कौनी का करी, कुछ समझ में नाहीं आवत है। घाम इतना तेज होइ गया है कि हमार जौन है, रास नाहीं होती है। कहत है बैठा रहा, आवत अही, बैठा रहा, आवत अही, जे जात है लौट के अउते नाहीं, यहाँ संझा हो चली जाती है। वाह, एक जने अउर आवत हैं भैया, उनहूँ से पूछ ली जौन है भैया, कौन गाँव आटे जौन है। हम परेशान अही, बेर होती है, हमका समधियाने जाए का है जौन है। ए भैया! हाँ भैया। ये कौन गाँव आटे भैया? बैठा रहा, आवत अही। बैठा रहा, आवत अही, बैठा रहा, आवत अही। जेही ना आवत है, सब जने अरे भैया, मारत काहे भैया? जेही ना आवत है, कहत है बैठा रहा, आवत अही। हम दोपहरे से संझा होइ गै बैठे-बैठे जौन है घामे में। अरे राम, तो हमका मारत काहे, हम नाहीं समझ पावत अही। ये जो सब जे-जे आवत, कहत हैं बैठा रहा, आवत अही, हमका संझा तो होइ गै बैठे-बैठे। तो गउना नउना तो हम बताए भाई, हमका मारा काहे भाई? कौन गाँव आ भैया? कहे तो, बैठा रहा आवत अही। अरे भैया, गलती होइ गई भैया हमसे। भैया हो, हमरे गउना के नउना इहै आ, बताई का? तू नाहीं समझ पाया का भाई? नाहीं भैया, जेही ना आवत, कहत है बैठा रहा आवत अही, बैठा रहा आवत अही, बैठे-बैठे हमका संझा होइ गै भैया, हम समधियाने जात हैं। अरे राम, हमरे गउना के नउने इहै आटे। हम नहीं जानत। बैठा रहा, आवत अही। हम नाहीं समझत रहे भैया, जेठिया सब कहेन बैठा रहा, आवत अही, हम बैठा अही। वही चक्कर में तो तू 4 घंटा बैठा है। ठीक है, 4 घंटा से भैया बैठे-बैठे संझा होइ गया हमका। अरे काका, बहुत बड़ी गलती करे। चला, तोका जौन हम पहुँचा देई गाँव में। हाँ भैया, चला पहुँचा दे भैया। चला। चला जौन है। कहाँ जात रहा? समधियाने जात है भैया। अच्छा, समधियाने। हाँ भैया। चला फिर घी रोटी आप खाबे। हाँ भैया, घी रोटी। ओह नो!